Dôl sĭt nau Brah Ndu ngơi trong tơm ăn ma he khlay ngăn ngên oh nô oh nô. Ri năp tơlah phung he gŭ tâm nglay săk aơ, mâu lah du luh. Ri khlay ngăn ngên tâm lĕ rngôch phung he, ăn he ƀư ma lĕ nuih n'hâm gay dơi ueh măt Kôranh. Nê jêng nâm bu he say trong tơm ăn he. He ri tâm nglay săk, mâu lah he lŭk ƀư nglay săk aơ, mâu geh nau khlay. He ri măng đe ƀư. Tơlah he lŭk ƀư nglay săk, măng nau sŏk dơi. Ri jêng i nau khlay băng. I nau khlay ta nây, he ri mâu lah he khât, geh du huê nơm kăp gân nau rêh jêng he. I mông ăn ra, i bôk nau he nti kah nsum. Phung chroh rêh ueh măt Kôranh Brah. Tín đồ sống đẹp lòng Chúa. Phung chroh rêh ueh măt Kôranh Brah. Nar aơ he say nơih mâu lah jêr? Jêr. Jêr ngăn. Jŭt ma he rêh ndrăng he nơm. Rêh đah oh, gay ma ueh đah oh. Rêh đah nô, gay ma ueh đah nô. Rêh đah mê̆ đah bơ̆, gay ma ueh đah mê̆ đah bơ̆. Jêr đŏng ma ƀư. Mâu đe ôh nau nây tâm chêng. Mâu đe ôh nau nây là tâm khek. Mâu đe ôh nau nây tâm ganh. Dù chúng ta có thể gọi anh em hoặc cha mẹ với con cái không bao giờ ít cái sự đụng chạm với nhau. Dù chúng ta cố gắng làm đẹp, làm tốt ngày hôm nay nhưng ngày mai có thể xảy ra. Không bao giờ tránh khỏi. Mông ăn ra oh nô he, ri âk oh nô he nar a nâm bu nau geh kơt nây gâp tâm ban đŏng. I nau he nar a nâm bu he vay rmia, i he vay uănh, i he vay say. Nâm bu nau rêh jêng he, nau rêh ƀư ueh ma he nơm, i ƀư rngot ma bu êng. Jêng nau nây mâu đe. Chúng ta ngày hôm nay thường sống làm tốt cho mình, nhưng làm buồn cho người khác. Geh đŏng tâm he, nâm bu nar a, bu vay ƀư rngot ma he geh đŏng nơh mâu? Geh. Geh đŏng. Geh đŏng, nâm bu he ƀư rngot ma bu. Geh đŏng. Geh đŏng. Nâm bu ma ƀư lah he ƀư rngot ma bu, i nau Kôranh Brah nti. Jêh ri ma ƀư Kôranh Brah lah ăn he tâm dăn nau yô̆ mâu. I nar a nâm bu he mâu ôh he ŭch dăn nau yô̆, he kơp he nơm ueh. Kơp he nơm sŏng, kơp he nơm nâm bu di. Lĕ nau he kan jêng ueh jêng di, jêh ri nau nây ƀư rngot ma bu. Mông ăn ra oh nô oh nô he. He uănh mĭn jum, lĕ nau he ƀư kơt nây, knŏng he ƀư du huê, jêng nâm bu nơm he chroh, jêng Kôranh Brah. Phung chroh rêh ueh măt Kôranh Brah. Êng đah phung chroh rêh ƀư ueh ma he nơm. Phung chroh rêh ƀư ueh ma Kôranh Brah, nâm bu păng rêh dăch êp ma Kôranh Brah, tĭng joi Kôranh Brah, jêh ri jao nuih n'hâm nsing nơm ma Kôranh Brah. Ngoai, phung chroh rêh ueh măt Kôranh Brah, ta ăn rêh ma nuih n'hâm nsing rnơm. Nsing rnơm. Phung chroh rêh ueh măt Kôranh Brah, jêng phung chroh nây rêh nsing rnơm ma Kôranh Brah. Nsing, jêh ri tông. Tin cậy và vâng lời, đó là tín hữu sống đẹp lòng Đức Chúa Trời. He geh đŏng nâm bu nar a, he geh nau chroh. Geh nau chroh he nơm nsing đŏng. Geh nau i jŏt, geh nau i jêr, geh nau tât, geh nau mâu lah mâu kan, kơpah drăp ndơ, mâu kơpah nau prăk rêl, geh nau duh kop, ri ma he nâm bu dăch êp tĭng joi Kôranh Brah, mâu lah kuăl oh aơ nô ri, băng bu sa ma gâp nô ri. Mông ri ma he năl nau tih aơ gĭt gâp mâu geh tơl ŭnh mâu sơm pa. Nơm mian kơl mâu sơm i kơt nây he mâu geh ôh nuih n'hâm nsing ma Kôranh Brah. Ôi măng. Lăng hao. Tức là đời sống chúng ta khi mà xảy ra đến thì lúc đó chúng ta mới nhận biết rằng tôi sẽ làm gì. Dôl mông he săk rngai, he lah kon. I mâu geh nau chêh prah kuăk khan he n'ik ngăn. I nau chroh rƀŭn he n'ik ngăn, mâm n'ik ngăn, mâu geh mâu sao. I bĭch mâu bĭch dơl, sa mâu sa dơl. I mâu geh mâu sao. Lah he geh nau kơt nê, nau chroh he rơai. Nau chroh he jŏk, nau chroh he mâu hôm geh mâu hôm nau. Lah he geh nau chêh prah kuăk khan duh kop. Ri ma he nơm bu nsrôyh tĭng joi kuăk. Lah hôm e dơi dâk. Lah hôm e dơi hăn. Lah hôm e dơi ngơi. Klach lah he mâu hôm dơi ngơi. Klach lah he mâu hôm dơi dâk mông i geh nau nê. Nếu chúng ta có thể còn đứng, còn đi, còn nói được, có thể điện thoại chị này anh kia để mà báo tin mình là đang bị điều gì buồn bã xảy ra trong đời sống. Nếu mà lúc đó chúng ta không còn cử động, chỉ nằm trên bên giường bệnh, thì lúc đó ai sẽ lo cho mình? Trong prao pô ri phung he bêng ma nuih n'hâm nsing rnơm jêh ri gĭt jêh phung he dôl gŭ tâm nglay săk aơ ngai đah Kôranh Brah. He dôl gŭ tâm nglay săk aơ ngai đah Kôranh Brah. Mâm i nau ngai he, mâu mâp Kôranh Brah măt ta măt. Chúng ta chưa gặp Chúa mặt đối mặt. Chúng ta ngày hôm nay đang xa mặt Chúa. Thì chúng ta sống trên trần gian này. He nar aơ bu rih ma nglay săk, nar aơ nglay săk he ma bơh, geh ăp ntil nau, he ŭch tĭng joi, ntil sông sa bok soh ao, bu rih jêng lăp ngan, u trong êng, sai trong êng, kon trong êng. He i dôl mông i tâm nglay săk aơ moh ndơ he mra mrô nguay. He jêng phung chroh ma Kôranh Brah, nsing rnơm nâp ma Kôranh Brah. Ri tâm bri Jôn bu kuăl phung chroh nê jêng phung nsing. He lah phung chroh, khân păng kuăl jêng phung nsing. Khân lah phung nsing, mâu lah phung chroh. Ăn ăp nơm he geh nuih n'hâm. Nau ngơi pah oh nô he ƀon u nê kơnang ngăn. I nau ngơi jêh ri a đê kơnang ngăn nê ma Kôranh. I kơnang ngăn hŏ. Ri jêng nơm bu nau ngơi lah găl, jêng ngăn hŏ, nơm ngăn hŏ. Srong ngăn hŏ. Tơlah tâm nuih n'hâm nau ri jêng phung chroh he nar aơ. Hên gŭ tâm bri Jôn, gŭ tâm bri nê bar pơh. Jêh ri gŭ tâm Mbênh Đông, pa puăn prăm khay. Gŭ tâm tra. Ăp nơm hên gơh ngăn ta run bu sơm. Tâm pă mông bu sơm, tâm pă mông leo program. Ôi, krep bu sơm, bu nơm leo ôi. Nŭng nar, krep tâm pă mông bu sơm nŭng nar. Măng tâm pă kah. Jêh tât tâm bri Mi aơ, ƀă oh nô hŏm er miay. Ƀă oh nô he mhôm geh er miay dơ nê. Ah, mi ơ. Hô mơi huar lăp kan. Ah, mi ơ, nôk rbon may mơ hên may. Kơ mâu geh nôk rbon may. Ah, mi ơ, ma ƀăng mâu geh ntŭk i lah păng rih jêng pơi nau i ntơm nơh. Ơ, oh nô. He mpôl phung chroh ma Kôranh Brah. He dôl rih ma nglay săk. Nơh ngăn nglay săk tay tung. Nơh ngăn nglay săk kiăng phăk he lăp plơ̆ bri ngơi. Ma bơh. I nau tih ơm geh tâm he. Lah he rjă đa đê. Nau tih nê lah hŏ jrêu kơt khân ih. Ma jêh mir kôphê. Jêh khay a. Tât khay ngơi ma bơh. Bơh nê. Hon tay bơi ơ. Nau rih ơm geh tâm he. Nau tih ơm geh tâm he. Tức là bản chất tội lỗi đang ở trong chúng ta. Thì khi chúng ta sống trong sự yếu đuối, thì cái tội lỗi đó sẽ mọc lại, sẽ kéo lại chúng ta. Thì chúng ta sống giống như người đời. Jêh ri nau rih he nar aơ, nau tih ơm geh tâm he, do là bản chất tội lỗi đã có ở trong chúng ta. Khi chúng ta sống trong sự yếu đuối, thì tội lỗi sẽ kéo chúng ta sống như người đời. Ri nô a nar aơ, ăn nô a nau he jêng nơm ma Kôranh Brah, mâu knŏng nar aơ dơm mâu. Mâu knŏng mân he geh dôl mông he i nau jŏk jêr dơm mâu. Ăn he gĭt mâm gâp mra jêng nơm leo nau đê̆. Tât kon, tât sau, tât se, tât săn, tơlah hôm e he rêh grơp grơp. Tơlah mbu nơm jêng u, leo kon, leo sau păng. Tơlah mbu nơm jêng che, jêng ôn, jêng mâu, tâm hiu, he lăm kon sau he. Di nau đeh kho kơ đeh, jêng ôn, jêng mâu. He leo oh kon he tâm Kôranh Brah. Ri tơlah he knŏng jêng nơm ma Kôranh Brah, bât lăp dơm, rlu bât, lĕ dĭl hôm chroh ma Kôranh Brah. Rlu bât, mâu geh nau rlu, không có retirement. Khi chúng ta tin Chúa, không có thì giờ để chúng ta retire, tức là dưỡng lão, tức là nghỉ tuổi già. Đức tin chúng ta trông cậy nơi Chúa không bao giờ nghỉ. Cả đời chúng ta khi gặp Chúa, chúng ta mới hết cái sự tin cậy và vâng lời. Mông a nar aơ he saơ tâm ndơ sŭt Nau Brah Ngơi, Hêbrơ nkô̆ 10, trong 38 lah, bơh bĭn bơh a. Phung chroh rêh ueh ma Kôranh Brah. Bunuyh sŏng srăng gâp mra rêh, jêng nơm ma nau chroh. Ƀiălah tơlah păng rêh huêng hêng, huêng gâp mâu geh nau maak đê̆ ôh. Dân là tín đồ sống đẹp lòng Chúa, người công bình của ta sẽ cậy đức tin mà sống. Nhưng nếu lui đi thì linh hồn ta chẳng lấy làm đẹp chút nào. Nếu lui đi, điều gì xảy ra? Linh hồn ta chẳng lấy làm đẹp chút nào. He nar aơ ăn nô he saơ phung chroh rêh măt, rêh ueh ma Kôranh Brah uănh. Phung sŏng srăng mra rêh jêng nơm ma nau chroh. Jêng ma, jêng jêh ri tông. Kơt nây gĭt phung chroh. Lĕ rngôch nau chroh nơh. Gâp saơ chroh săk. Moh ndơ kơ mơ. Yông đŏng i rup, păng rup Phật ta ndeh, i hay chở khách, ndeh khách i ri sai. I păng yông ta ri, geh đŏng i ndeh khách ri. Păng yông rup Phật, yông rup Yêsu, yông rup Mari, yông rup păng i ndơ păng. Jêng lah he phung i hao ndeh ri âk mih bơh ta ri mâu. Phung chroh đŏng, phung mâu chroh đŏng, jêh ri phung i he lah păng chroh Phật đŏng, phung chroh he đŏng, phung Công giáo Tin Lành đŏng. Mâm kơt nây, yông lĕ rngôch jŭm lơm ndeh he cho. He saơ rup i nây, tâm tât ma nau rêh jêng he ta nây. He yông tâm he rup nơh bu nau chroh đŏng. Hăn săn nau săn Ơi Adai đŏng. Hăn ma ngih Brah Ndu đŏng, yơk mbah ma Kôranh Brah đŏng, luh bơh dih mơ dơi he yông. Yông nau rêh jêng he đŏng. Khi chúng ta ra ngoài, chúng ta treo đời sống thế gian này. Khi ở nhà thờ, chúng ta có thể đeo hình Chúa Giêsu hoặc là thánh giá, nhưng mà chúng ta không đeo. Chúng ta đến nhà thờ, người ta thấy mình có đẹp đẽ. Nhưng khi ra ngoài, môi miệng chúng ta dơ dáy. Tấm lòng chúng ta không còn để cảm tạ Chúa. Nơh bu nau rêh kơt nây. Mông a nar aơ mâu jêng kơt nây. Ơ, he jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Phung chroh ma Kôranh Brah rêh ueh ma Kôranh Brah. Phung sŏng srăng gâp mra rêh, jêng nơm ma nau chroh. Nây jêng nau Kôranh Brah, ƀiălah tơlah păng rêh he, huêng gâp mâu geh nau maak đê̆ ôh. Mâu geh nau maak đê̆ ôh. He saơ. Lah oh kon he ƀư maak, ƀư rngot he. Kơt nây hăk pĭch đŏng lŏ. Mâu hăk pĭch, ƀư oh kon mâu geh nau ƀư maak, đê̆ ro ma mê̆ ma bơ̆. He vay ngơi kơt nây. Aơ jêng ndơ sŭt nau Kôranh Brah. Kơt nây đŏng đah Kôranh Brah a he. Kôranh Brah ƀư, he ƀư rngot Kôranh Brah. Mâu đê̆ ôh tâm ăp ƀô phat nar, kư̆ vay. Phung chroh rêh ueh ma Kôranh Brah, jêng